Cöse? Cöse ti ê ti? Son unna noxe. Cöse ti ê, unna croxe? Noxe. Foxe? No. Can can, cöse gh'intra i can? Gatto gatto, ma cöse ti stæ dixendo? I son animali, cöse gh'intremmo niatri? Can can, ma che ti â finisci, insomma. Crava crava, ma ti ti credi veramente d'ëse simpatico? Vacca vacca. Perché no te spremman? Son cao. Cao? Cao a chi? Son cao a-i padron de cà. I ghe tegnan a mi, no m'amassan. Besorrieiva invece ch'i ô fessan. Mi son bello e no me fan feua. Ratto pernigo. Ricominse con tutti questi animali, oua. Formighe rosse, ti æ scivertou e balle. E ti ê conosci e anitre mutte? Me sa che ti ti ê proprio stupido, ti sæ. Uh, vedemmo se ti conosci i ucchi e e sivette. Oua ti æ rotto e balle! Zoarla, zoarla, cös'a l'é unna zoarla? Zoarla! Cavoli, ch'a l'é bella averta comme unna rissa. Condividei, eh?